Yim salem tulu abener. Idagi tanü Tsüngrem o ajanga asenok den Tsüngrem o badi asenok dak yamai ashir, Luk tapu 6, tokong 46. Gospel according to Luke chapter 6, verse 46. Aser kechiba nenoki kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar saka ni ashiba meinyaka. Tsüngremi asenok dak tanü tasüngdangba tulu asenok dak asüngdanger. Asenok chungla insi yimdong nung, asenoki Christian insa kizüker külen, amang maorak, asenok kanga dang tain temanoker insi nung. Ajisaka tanela nung ano tanelashi, mamatsang ashimertem asenok tanü tamangertem aika dang lir. Aser ibaji kechi ajanga ta süangla, na aser ni Kibuba ta ayimtener, Kibuba tenüng nung aiben ajar, saka pai ashiba ama asenoki aiben meinyakteter. Kibubai asenoki, asenok dak pa sülen pa kangki apur külen, ani lakang ta asenok dak lai bushia, iba lai oyagi asenok dak ashir, ajisaka asenoki, asen ni kechi bilemer, abijemtsü nung ne tebilemba tem nung temulung lema tali ta ashir. Ajisaka Tsüngremji asen shisatsü asen kolok yalidang asenoki aiben angateter külen. Yisu indang kangki khuret apuang ta ashir, ajisaka asenoki asen indang kangki, pei pei yanglusaka kangki khuret asenoki aiben apur süba mapang nung, Tsüngrem senzüashi medongdaktsüteti. Tsüngremi inyakba, Tsüngremi pa chinu achilabani ta ashiba ama, asenoki aiben machizükteti. Asen dang yonga angu. Iba yongji temeim mala, Tsüngrem sülen shitakba alidaker süngla, Christian ta asüba ya, shitakba Christian ka asenok asütsüla. Christian ta asüba ya, tenüng tetsü Christian ka masütsüla. Christian ta asüba tetezü Yisu sülen anidaker dang ajar. Anungji temeim mala, asenoki Tsüngrem o ashiba ama, na shitakba Kibuba ta ayimtenbaji, na exam nungba sünüba mechinungdang, na nendang temeim teper ka den, pilai ka den, power la den temulung raksa aliba mano, ayimtenba Kibuba dang mesüdaktsüli. Mesürangla asenok shirang chunglila Kibuba ayimtenba dang mesüdaktsüli. Ajisaka asenoki mapang tensa tia ajak nung, Thessalonika nung mapang tensa ajak nung Kibuba nem tenüngsang agüjangni ta shiba ama, na kechi nung, na college, university, school balala nung, na akiba dang balala nung, alu ayimba, office inyakba, kechisai nung, acknowledge God in everywhere. Tsüngremji nai mapang ajak nung tenüngdaka, aser pa sülen shitakba Kibuba ta ajaba nungji shitakba ayimtsüna, pa sülen shitakba asenoki aotsübaji, kanga dang angatsüba asenoki, Tsüngrem sülen anidaker, Yisu sülen anidaker ta süangla, pa o jechiba benshia aotsüba asenoki maneni maneni ta, iba Tsüngrem o tatsü ajanga asenok den ayongzüker, Tsüngrem o agidang asenok ajak ano maneni dang moajangma. Amen.